ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱨᱚᱵᱤᱞᱳᱪᱚᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱ, ᱛᱤᱦᱤᱧᱟᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ᱾ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱮᱛᱮᱫ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱯᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱨᱩᱯᱞᱟᱞ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱟᱢᱟᱜ? ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱫᱷᱚᱱᱚᱱᱡᱚᱭ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱟᱢᱟᱜ? ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱤᱥᱥᱚᱱᱟᱛᱷ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮᱨᱣᱟ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱩᱰᱟᱹᱝ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱥᱮᱬᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱬᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱮᱠᱷᱮᱱ ᱛᱷᱩᱛᱤ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱨᱮᱜᱮ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱷᱩᱛᱤ ᱵᱚᱱ ᱨᱮᱵᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱵᱮᱫ ᱜᱮ ᱢᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱢᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ? ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱫᱚ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱷᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱟ ᱡᱮ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱫᱟᱸᱥ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱷᱟᱸᱥ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱫᱟᱬᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱥᱟᱸᱜᱷᱟᱨ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱸᱜᱷᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱞ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱟᱸᱥ, ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱟᱸᱥ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚ ᱫᱟᱬᱟ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱞᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱞ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱛ ᱨᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱟᱹᱨᱩ ᱯᱷᱮᱨᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱱ ᱟᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱣᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱤᱨ ᱨᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱸᱥᱟ ᱠᱟᱱ, ᱠᱚᱨᱛᱟᱞ ᱠᱟᱱ, ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱠᱟᱱ, ᱵᱟᱱᱟᱢ ᱠᱟᱱ, ᱵᱷᱩᱣᱟᱹᱝ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱨᱩ ᱨᱩ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱵᱟᱥᱟ ᱴᱷᱟᱹᱭ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱨ ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱟᱰᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱱᱟᱢ ᱨᱟᱦᱟ, ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱨᱟᱦᱟ, ᱵᱷᱩᱣᱟᱹᱝ ᱨᱟᱦᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱰᱮ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱠᱚ ᱫᱷᱟᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱫᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱪᱟᱸᱫᱳᱭ ᱢᱩᱞᱩᱜ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱟᱹᱛᱩ, ᱵᱤᱨ ᱰᱤᱦᱟᱹᱛ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱪᱟᱸᱫᱳ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱛᱤᱭᱳᱜᱟᱭ, ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱟᱫᱚᱨ ᱠᱩᱱᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱷᱟᱛᱟ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱪᱷᱟᱛᱟ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱨᱮ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱴᱮᱡ ᱪᱷᱟᱛᱟ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱪᱷᱟᱛᱟ ᱰᱟᱺᱰᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱛᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱷᱟᱛᱟ ᱰᱟᱺᱰᱤ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱰᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱛᱩᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱪᱷᱟᱛᱟ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱠᱚ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱮ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱟᱯᱚᱱ ᱟᱯᱚᱱ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ, ᱟᱯᱚᱱ ᱟᱯᱚᱱ ᱢᱟᱺᱡᱷᱤ ᱛᱷᱟᱱ ᱨᱮ, ᱟᱯᱚᱱ ᱟᱯᱚᱱ ᱜᱩᱨᱩ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱮᱱᱮᱡ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱤᱦᱟᱨᱥᱮᱞ ᱥᱮ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱮᱱᱮᱡ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱯᱚᱨᱛᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱤᱸᱫᱟᱹ ᱥᱮ ᱪᱷᱟᱛᱟ, ᱤᱸᱫᱟᱹ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱪᱷᱟᱛᱟ, ᱪᱷᱟᱛᱟ ᱨᱮᱵᱚ ᱮᱦᱚᱵᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱥᱚᱞ ᱛᱮᱛᱮᱫ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱠᱤ? ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱞᱤᱴᱟᱹᱣᱟᱜ ᱦᱮᱯᱟᱡᱚᱛ ᱨᱮᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟ, ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱮᱵᱮᱫ ᱞᱚᱴᱚᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱠᱚ, ᱞᱤᱴᱟᱹᱣᱟᱜ ᱥᱤᱠᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩᱣᱟᱜ ᱫᱮᱵᱟ ᱥᱮᱵᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱦᱤᱲᱤᱧ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱠᱚ ᱡᱟᱹᱛ ᱯᱟᱹᱨᱤᱥ ᱨᱮ ᱞᱩᱴᱤ ᱜᱩᱴᱤᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱮᱵᱟ ᱥᱮᱵᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱮ ᱟᱹᱲᱤᱥᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱲᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱭ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱵᱟᱝ, ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱦᱱᱩᱛ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟᱭ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱚᱨᱚᱢ, ᱞᱟᱭᱞᱟᱠᱪᱟᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱡᱤᱭᱟᱹᱲ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱞᱥᱟ ᱢᱟᱜᱟᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱫᱮᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱱᱟᱥᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱥᱟᱣ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱨᱮ ᱡᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱩᱱᱴᱤ ᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ ᱡᱮ, "ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱟᱯᱮ ᱡᱩᱸᱰᱤᱭᱟᱫᱟ ᱫᱮᱥ ᱫᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱟᱯᱮ ᱟᱛᱟᱨᱟᱫᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ, ᱫᱮᱥ ᱫᱚᱨᱮ ᱞᱚᱞᱟᱴᱤᱡ ᱮᱱ ᱫᱚ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟᱭ ᱰᱤᱜᱤᱨᱮᱱ᱾" ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱨᱟᱦᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱯᱮ ᱡᱩᱸᱰᱤᱭᱟᱫᱟ ᱫᱮᱥ ᱫᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱟᱯᱮ ᱟᱛᱟᱨᱟᱫᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ, ᱫᱮᱥ ᱫᱚᱨᱮ ᱞᱚᱞᱟᱴᱤᱡ ᱮᱱ ᱫᱚ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟᱭ ᱰᱤᱜᱤᱨᱮᱱ᱾ ᱫᱮᱥ ᱫᱚᱨᱮ ᱞᱚᱞᱟᱴᱤᱡ ᱮᱱ ᱫᱚ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟᱭ ᱰᱤᱜᱤᱨᱮᱱ᱾ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱜᱮ ᱡᱚᱭ ᱟᱛᱟᱨᱟᱫᱟ ᱫᱮᱥ ᱫᱚ, ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱜᱮ ᱪᱚᱭ ᱡᱩᱸᱰᱤᱭᱟᱫᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚ᱾ ᱫᱮᱥ ᱫᱚᱨᱮ ᱞᱚᱞᱟᱴᱤᱡ ᱮᱱ ᱫᱚ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟᱭ ᱰᱤᱜᱤᱨᱮᱱ᱾ ᱫᱮᱥ ᱫᱚᱨᱮ ᱞᱚᱞᱟᱴᱤᱡ ᱮᱱ ᱫᱚ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟᱭ ᱰᱤᱜᱤᱨᱮᱱ᱾ ᱫᱮᱥᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱢᱮᱥᱮ ᱫᱟᱜ ᱫᱚ, ᱫᱮᱥᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱡᱟᱨᱜᱮ ᱢᱮᱥᱮ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱫᱚ᱾ ᱫᱮᱥ ᱫᱚᱨᱮ ᱞᱚᱞᱟᱴᱤᱡ ᱮᱱ ᱫᱚ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟᱭ ᱰᱤᱜᱤᱨᱮᱱ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱚᱨᱮ ᱦᱟᱥᱟᱭ ᱰᱤᱜᱤᱨᱮᱱ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱟᱦᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱛᱮᱭᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱥᱟᱣ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱱᱟᱥᱟᱣ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱡᱩᱸᱰᱤ ᱫᱚ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱟᱫᱟ ᱥᱮ ᱚᱠᱚᱭᱮ ᱟᱛᱟᱨ ᱟᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱷᱩᱛᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱜᱮ᱾ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱦᱱᱚᱛ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟᱧ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ, ᱢᱟᱥᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱢ, ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱯᱚᱫ, ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱯᱟᱴᱟ ᱫᱮᱵᱟ ᱥᱮᱵᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱫᱮᱱᱤᱧ ᱱᱟᱥᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱡᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱟᱭᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱠᱠᱷᱚᱭ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ, ᱵᱟᱠᱠᱷᱚ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱧ ᱵᱤᱨ ᱢᱟᱱ ᱵᱤᱨ ᱨᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞᱮ ᱟᱛᱟᱨ ᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱡᱩᱸᱰᱤ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱮᱥ ᱨᱮ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱢᱩᱰᱩᱜ ᱢᱩᱰᱩᱜ ᱞᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱟ ᱨᱮ ᱨᱳᱜᱽ ᱵᱤᱜᱷᱤᱱᱮ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱫ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ, ᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ, ᱢᱟᱥᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱞᱟᱝ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩᱢ ᱱᱟᱥᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱫᱷᱟᱥᱟᱣ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱞᱟᱝ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱫ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚᱭ ᱥᱚᱵᱷᱟᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱛᱟᱹᱭ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱞᱤᱴᱟᱹᱧ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱦᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ, ᱮ ᱞᱤᱴᱟᱹ, ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱫᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱢ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱮ ᱟᱹᱲᱤᱥᱮᱱ ᱫᱚ᱾ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱢᱟᱭ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱠᱟᱫ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱫᱷᱟᱥᱟᱣ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱩᱱᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮ ᱟᱭᱳ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ, ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮᱧ ᱜᱟᱛᱮ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ, ᱵᱟᱝ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱩ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱜᱟᱦᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱢ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱥᱟᱠᱟᱢ, ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ, ᱟᱭᱱᱚᱢ, ᱠᱟᱡᱚᱞ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱨᱢᱟᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱧ ᱟᱬᱜᱚᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱬᱜᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱱᱟᱥᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ, ᱫᱮᱵᱟ ᱥᱮᱵᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ, ᱱᱩᱠᱩ ᱨᱟᱱ ᱨᱮᱦᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱨᱛᱮ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱥᱩᱛᱩᱜ ᱠᱟᱛᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱞᱤᱯᱩᱨ ᱯᱟᱭᱜᱚᱱ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ, ᱫᱮᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱨᱛᱮ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱠᱚᱢ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱲᱮᱡᱚᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱫᱚ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱦᱟ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟᱜ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱫᱚᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ, ᱥᱤᱧ ᱵᱤᱨ ᱫᱚ ᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ᱾ ᱢᱟᱥᱮ, ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱩᱢᱴᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱴᱷᱮᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱡᱮ, ᱮ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱟᱣ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱫᱚ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱩᱱᱨᱮ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱟᱬᱜᱚᱭᱮᱱᱟᱭ ᱛᱚᱲᱮ ᱥᱩᱛᱟᱹᱢ ᱛᱮ, ᱟᱨ ᱞᱤᱴᱟᱹᱭ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮ ᱞᱤᱴᱟᱹ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱤᱧ ᱵᱤᱨ ᱢᱟᱱ ᱵᱤᱨ ᱨᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱟᱹᱡᱤᱢ ᱛᱮᱫ ᱚᱱᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱪᱟᱹ ᱯᱤᱲ ᱤᱪᱟᱹ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱞᱚ ᱠᱟᱱ, ᱡᱟᱹᱱᱩᱢ ᱯᱤᱲ ᱡᱟᱹᱱᱩᱢ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱞᱚ ᱠᱟᱱ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱜᱤᱫᱤ ᱛᱩᱠᱟᱹ ᱞᱚ ᱠᱟᱱ, ᱫᱮᱞᱟᱝ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱮᱥ ᱫᱚᱨᱚᱵᱟᱨ, ᱫᱮᱞᱟᱝ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱮᱥ ᱫᱚᱨᱚᱵᱟᱨ᱾ ᱢᱟᱱ ᱵᱤᱨ ᱢᱩᱰᱩ ᱢᱩᱰᱩ ᱞᱚ ᱠᱟᱱ, ᱥᱤᱧ ᱵᱤᱨ ᱫᱚᱸᱜᱚᱭ ᱫᱚᱸᱜᱚᱭ ᱞᱚ ᱠᱟᱱ, ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱡᱚᱛᱟ ᱞᱚ ᱠᱟᱱ, ᱫᱮᱞᱟᱝ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱮᱥ ᱫᱚᱨᱚᱵᱟᱨ, ᱫᱮᱞᱟᱝ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱫᱮᱥ ᱫᱚᱨᱚᱵᱟᱨ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟᱯᱩᱨᱤ ᱠᱷᱚᱡ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ ᱟᱬᱜᱚᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱞᱤᱴᱟᱹᱭ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮᱥᱮ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱥᱤᱧ ᱵᱤᱨ ᱢᱟᱱ ᱵᱤᱨ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱴᱷᱮᱡ ᱞᱟᱝ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱧ ᱵᱤᱨ ᱢᱟᱱ ᱵᱤᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱟᱹᱲᱤᱡᱟ, ᱫᱮᱞᱟᱝ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱫᱚ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱥᱮᱨᱢᱟᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱪᱮᱫ ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱣ ᱮᱱᱟ? ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱥᱮᱨᱢᱟᱯᱩᱨᱤ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱴᱷᱮᱡ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱟᱭᱳ, ᱤᱧᱮᱢ ᱠᱷᱚᱡ ᱟᱠᱟᱫᱤᱧᱟᱹ? ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱦᱮᱸ ᱵᱮᱴᱟ, ᱦᱮᱸ ᱞᱤᱴᱟᱹ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱡᱟᱣ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱚᱨ ᱠᱚ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱠᱮᱫ, ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱦᱚᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱮᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱮᱨᱢᱟᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱩᱱᱩᱢ, ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ, ᱟᱭᱱᱚᱢ, ᱠᱟᱡᱚᱞ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱤᱫᱤ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱨᱢᱟᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ, ᱠᱟᱢᱨᱩ ᱜᱩᱨᱩ, ᱜᱟᱱᱰᱚ ᱜᱩᱨᱩ, ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱜᱩᱨᱩ, ᱥᱤᱫ ᱜᱩᱨᱩ, ᱥᱤᱫᱚ ᱜᱩᱨᱩ, ᱱᱚᱨᱚᱥᱤᱝ ᱜᱩᱨᱩ, ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱩᱨᱩ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱫᱷᱟᱥᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱞᱮᱫ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱠᱟᱢᱨᱩ ᱜᱩᱨᱩ ᱫᱚ ᱨᱟᱱ ᱨᱮᱦᱮᱫ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱮᱬᱟ ᱟᱠᱚᱣᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱢᱨᱩ ᱜᱩᱨᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱨᱟᱱ ᱨᱮᱦᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱚ ᱯᱚᱦᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱳᱜᱽ ᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱫᱩᱜᱩᱜ ᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱩᱨᱩ ᱫᱚ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱩᱨᱩ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱦᱚᱨ ᱠᱚ ᱯᱟᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱫᱚ ᱥᱮᱨᱢᱟᱯᱩᱨᱤ ᱠᱷᱚᱡ 12 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱬᱜᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱟᱬᱜᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱚᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ, ᱟᱯᱚᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮ, ᱟᱯᱚᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱜᱟᱛᱟᱠ ᱨᱮ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱨᱛᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱦᱤᱞᱳᱜ, ᱚᱠᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱤᱱ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱪᱟᱸᱫᱳ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱞᱩᱜ ᱪᱟᱸᱫᱳ ᱨᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟᱯᱩᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱷᱮᱨᱣᱟᱞ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱜᱟᱛᱟᱠᱟᱜ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩ 12 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱚ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱟ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱜᱟᱛᱟᱠ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱩᱨᱩ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ, ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱵᱮᱲᱦᱟᱭ ᱛᱮ ᱜᱩᱨᱩᱣᱟᱜ ᱨᱟᱪᱟᱨᱮ ᱩᱱ ᱛᱮᱫᱚ ᱢᱩᱞᱩᱜ ᱪᱟᱸᱫᱳᱭ ᱢᱩᱞᱩᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱪᱟᱸᱫᱳ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱜᱩᱨᱩᱣᱟᱜ ᱨᱟᱪᱟᱨᱮ ᱜᱩᱨᱤᱡ, ᱜᱮᱡ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱩᱢ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱟᱲᱠᱟ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱛᱮ, ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱩᱨᱩ, ᱠᱟᱢᱨᱩ ᱜᱩᱨᱩ, ᱵᱷᱩᱣᱟᱹᱝ ᱜᱩᱨᱩ, ᱱᱚᱨᱚᱥᱤᱝ ᱜᱩᱨᱩ, ᱥᱤᱫ ᱜᱩᱨᱩ, ᱥᱤᱫᱚ ᱜᱩᱨᱩ, ᱱᱩᱠᱩ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱩᱨᱩᱣᱟᱜ ᱨᱟᱪᱟᱨᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱜᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱜᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱡᱟᱜᱟᱣ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱦᱟᱭ ᱨᱮ, ᱦᱟᱭ ᱨᱮ, ᱦᱟᱭ ᱨᱮ, ᱦᱟᱭ ᱨᱮ, ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱡᱟᱜᱟ ᱞᱟᱞᱟ ᱢᱟᱹᱴᱤ ᱞᱟᱜᱽᱞᱟ ᱯᱷᱩᱞᱟ, ᱫᱩᱣᱟᱨᱮ ᱡᱟᱜᱟ ᱞᱟᱞᱟ ᱢᱟᱹᱴᱤ ᱞᱟᱜᱽᱞᱟ ᱯᱷᱩᱞᱟ, ᱞᱟᱜᱽᱞᱟ ᱯᱷᱩᱞᱟ, ᱥᱟᱞᱟ ᱥᱟᱞᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱮᱞᱟᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱜᱩᱨᱩ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱪᱮᱞᱟ? ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱮᱨᱢᱟᱯᱩᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ 12 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱜᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱟᱬᱜᱚᱭᱮᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱪᱮᱞᱟ ᱠᱚ, ᱪᱮᱞᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱟᱪᱷᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟ? ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱩᱨᱩ ᱠᱚᱭ ᱟᱬᱜᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ, ᱴᱚᱞᱟ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱚ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱡᱤᱵᱟᱱᱩ, ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱨᱮᱱ ᱯᱚᱦᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱚ, ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱡᱟᱹᱲᱤ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ, ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱥᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱱᱟᱥᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟᱭ ᱥᱟᱵ ᱠᱮᱫ, ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱚᱦᱚ ᱛᱮᱠᱚ ᱞᱟᱯᱟᱞᱩᱯᱩ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱫᱚ, ᱱᱩᱜᱼᱩ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱜᱮ ᱞᱤᱴᱟᱹᱣᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱮᱦᱳ ᱵᱩᱰᱷᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟ, ᱫᱮᱱ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱮ ᱞᱚᱭᱮᱱ ᱫᱚᱞᱮ, ᱟᱛᱟᱨᱮᱱ ᱫᱚᱞᱮ, ᱫᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱟᱞᱮ ᱫᱩᱜ ᱞᱮᱢ, ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱞᱮᱢ᱾" ᱟᱫᱚ ᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱨᱮ ᱞᱤᱴᱟᱹᱭ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, "ᱮᱦᱳ ᱢᱟᱱᱣᱟ, ᱮᱦᱳ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲᱚ ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱫᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ 12 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱚᱸᱜᱟᱧ ᱟᱬᱜᱚ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱫᱚ, ᱫᱮᱱ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱛᱮ ᱫᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱥᱩᱛᱩᱜᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱨᱮᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱩᱦᱩᱭ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱫᱚ, ᱡᱤᱵᱟᱱᱩᱭ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱫᱚ, ᱱᱩᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱟᱢᱨᱩ ᱜᱩᱨᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱫᱚ, ᱱᱩᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱵᱷᱩᱣᱟᱹᱝ ᱜᱩᱨᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱫᱚ, ᱱᱩᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱜᱩᱨᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱫᱚ, ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱥᱩᱛᱩᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱫᱚᱯᱮ ᱫᱩᱜᱩᱜ ᱟᱯᱮ ᱟᱨ ᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱩᱜ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱯᱟᱭᱚᱜ ᱟᱯᱮ᱾"